I khublei janmiet ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor wa phylla ha u new channel. Ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsniaw cha phi ne ka janmiet, wa da em uwi u khynnah Karnataka u wa da mut wow yahpsiah ya ka chan yong u chapoh ka Manipal hostel deiwa murieh ne thap ya ka hapoh ka trolley suitcase. Tangwa da chem ya u, chwa u yoh u ka wow yahpsiah chapoh katæ ka hostel. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Iwi na ki video iwa da yoh ki na ka CCTV footage iwa da khlan bha u viral ha ki rynsan social media kamwa man katæ, wa da em uwi u khynnah college u wa dang puræ engineering ha Manipal, da chah kem u ha shen ha u wa yang hostel, namo u hostel caretaker, heipor wa mut u u yahpsiah ya ka chan u chapoh kamra hostel chanrang, deiwa murieh ya ka hapoh ka muna trolley. Itæ i jia da jia i ha katu ka miet Tuesday. Katkam ka report wa da yoh na ka Times of India, da ong wa utæ u khynnah college da tæ pyrkhat bha u wa kamon u yoh lad wow yahpsiah ya ka chan u chapoh ka kamra yong u. Kamtæ da thap u ya ka hapoh ka muna bag namo ka trolley suitcase. Wei kiwa yoo ya itæ i jia da ong kiwa neidaw wa heh palat katæ ka trolley wa ring u, da pynman ya utæ u wa yang hostel wow pait ne check bha ya katæ ka trolley. Hachwa u check ya katæ ka trolley da kylli u ya u, wa nei i daw rah u da ka trolley wa heh wei khia palat la kam chei wan heh. Utæ u khynnah da pyndik u, wei da jubab u deiwa ong wa em haroh ki tiar wa order u na online. Iwa da pyntikna ya utæ u wa yang hostel wow suba wa em i yi re i yi. Kamtæ da phah wai ya katæ ka muna bag chapoh, khnang wa yow yoh u pait yi yoh u wow thap hapoh. Utæ u khynnah da yaleh u wow khang ya utæ u wa yang hostel nei pait chapoh katæ ka bag u, deiwa ong wa ki tiar wa thap u hapoh katæ ka bag toh kiwa smat piah. Tangwa utæ u wa yang hostel mem u ngait, wei mem de u ap u yeiwa ong utæ u khynnah. Mynda wai ya ka chain yong katæ ka bag, da chem ya ka kynthai kawa da pynsong bha hapoh katæ ka trolley. Katæ ka kynthai leh toh kawa puræ ha katæ hi ka college, wei toh kawa stad chad bha, da ong da ki khynnah college wa yoo ya itæ waroh cha ka Times of India. Katkam ki khubor wa da yoh da ong wa waroh pyn-ar kynthai wa chanrang da chah suspend ki, wei da liwan ki cha yung. Tæ du kini donhi ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsniaw cha phi ne ka janmiet. Ya ki khubor da poi cha wa kut, i khublei ya phi waroh, sniaw bha ham da mu ya subscribe ya u new channel, khnang wa yow pteng choh choh phi yoh ya ki khubor wa phylla hei ktien Pnar. Khublei chibun.